In ablocadje, un assemblage provisoire. L'ablocadje du batia, l'assemblage provisoire du bateau. In abonnemint, un abonnement. L'abonnemint du gamin, l'abonnement du fils. In tch'min d' fiêr, un chemin de fer. Li tch'min d' fiêr passe pa-drî l' môjo. Le chemin de fer passe derrière la maison. Dès aburtèles, des bretelles. Lès aburtèles di s' marone, les bretelles de son pantalon. In achteû, un acheteur. L'achteû di m' môjo, l'acheteur de ma maison. In vindeû, un vendeur. In vindeû d' boubounes, un vendeur de bonbons. In acôrd, un accord. In acôrd su in martchi, un accord sur un marché. In ècouradjemint, un encouragement. Lès ècouradjemints dès parints, les encouragements des parents. In advineû, un devin. In advineû pou lès concoûrs, un devin pour les concours. In adjinçemint, un rangement. Lès armwêres sont d'in boun arindjemint. Les armoires sont d'un bon rangement.